أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا يا ربنا بما علمتنا واجعله حجة لنا لا علينا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya pagada i siya na mana bun su andang a gelayaman tanu, uman-uman tanu lun pamakambaal temu sa ingalan na kabamagumananiya sa kanu ilmu nu Allahu tabaraka wa ta'ala. Na ya den paganay na banginsalamatan tanu, banginsukur tanu kanu kaisa-isaan nu Allahu tabaraka wa ta'ala a mahasuti, a mapulu, a pinakamataw. Mahasuti, matinggi, pinakamasla, pinakamataw. Dala den pagidsan nin sa kataw. Ya ka pamen basi ka ya man makuwa i aden makauna, aden makalawan, aden maka-overtake kanu kataw nin. Madakel i bungawan a kadsabapan a kadsuku-sukur u taw, kapanginsalamat u taw sa kanu Allahu tabaraka wa ta'ala kanu langun-langun a limu a pakauma, pakalangkap, pakatingguma salkanin. Magidsan bu i entu a limu a mapayag pan sa masulen, na dait a entu a pedsukuran u taw sa kanu Allahu tabaraka wa ta'ala. Mana bun su andang a manga bitiala tanu. A limu nu Allahu ta'ala na ilen ta na dala manaut nin, masla tanan. Eda ya aden a masulen a mapayag. Di ta pamakanautan su limu a pakauma salkita. Ka apiya pan sa timan bu a pipilek na da gagaga ta bamawi, da gagaga ta bagembaal. Ya lun minggaina su Allahu tabaraka wa ta'ala, sudan su salkanin a inaden sa kanu langun-langun a binaluy. Ikaduwa a kadsukur ta sa kanu Allahu tabaraka wa ta'ala na di di bu ka binaluy tanu nin a manusiya, na siya tanu nin inikuyug sa manga muslimin, alhamdulillahi rabbil alamin. I pangumbaya tanu mangeni-ngeni kanu kaisa-isaan nu Allahu tabaraka wa ta'ala i di tanu matag matay ya tabiya na manga muslim tanu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu tabaraka wa ta'ala, siya tanu ba matay, siya sa niya ba a agama, agama Islam a niya. Na masla bun entu a pedsukuran sa kanu Allahu tabaraka wa ta'ala i di di bu ka ya nin inipapagagama salkitanu su agama Islam. U di na muslim ta, nakaurup ta sa ingana padaw a niya, ingana libu na ka-Islam a niya. Pinakamasla niya a limu sa taw na su ni'matul Islam. Su inna ni'matal Islam hiya ni'matul kubra wal uzma, tig u manga ulama. Pinakamasla niya a limu, muslim kan, roken. Niya bu ba i counted, niya bu ba i pedtaliman, niya bu ba i consider a agama sa Allahu ta'ala. Langun-langun a agama, langun-langun a agama a niya a gailay tanu, gadsaksian tanu, banagad-sagad sa kanu manga mata tanu sa intiru na dunya a niya, maka-Yahudi ka, maka-Kristian atawa ka ngin pan san a paragamaan, langun na namba na not counted sa Allahu tabaraka wa ta'ala. Niya bu ba i gabilang, niya bu ba i taliman u Allahu ta'ala a agama na Islam a niya. Da den salakaw. Entu ba su ma'na nu uni nu kadtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala sa dalem a Qur'an, "Inna ad-dina indallahi al-Islam." Inna ad-dina indallahi al-Islam. Sabenar-benar su agama sa Allahu ta'ala na niya ba a agama Islam a niya. Apiya entayn a taw i mangilay pamun sa salakaw sa kanu niya ba a agama, apiya entayn a taw i mangilay pamun, manuntut, temuntut pamun sa agama a liyu sa niya ba a agama Islam a niya. Na sakali-kali madtang, pinupuka, pinabagel a di den magangga, bidaw ja panggaga, na da den kataliman u Allahu ta'ala. Entu ba menem su ma'na nu uni nu kadtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala sa dalem a Qur'an bun, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Apia entain a taw i mangilay pamun sa agama a salakaw sa kanu agama Islam, falan yuqbala minhu, na sakali-kali ma den pinopuka pinabagadir magegeng pinau ja panggaga tiga malukes na dar den katalima nu Allahu Ta'ala. Ya pan makaliru sa ginawa na makauma sa gay na hari kiama na entu ba a taw na lu den makuyug, entu ba a taw a entu i nangilay pamun sa salakaw a agama liu sa agama Islam ania. Na makauma su gay nu hari kiama, makatingguma su gay a mauli, udi na su mauli a gay. Isa bu intu, mauli a gay, pinagsaliu sa gay a mauli. Gay a mauli, mauli a gay. Makauma entu ba a gay na wa huwa minal khasirin. Lu den mabilang, lu den sekanin makuyug, lu den sekanin makonsider ku manga taw a nangatiku-tiku, nangalugi-lugi, dar naumpat-umpatan nin, dar nasia-siatan nin. Lemindung tanu sa kanu Allahu Ta'ala santu ba. Na entu ba, nia ba i pedtaliman nu Allahu Ta'ala a agama na adidi bu ka nia ba i napagagama tanu. Ya uman kapan santu i kapia nin na tinaufiqan tanu nin sa mapagitung tanu i makapangagi tanu. Aw, ka di bu bila pila i pegelem sa Muslim a sia bu na taman sa kapegelem. Di bangagi. Di bamaguman-uman sa kanu ilmu nu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya importante sa rekanin na makadalu sa Maguindanaon. Udi na makadalu sa ngin gan a basa u basa kani migasla. Udi na makadalu sa basa na Tausug, udi na Maranao, udi na ngin a basa na tig Muslim aku run. Kena maytu. Pangagian su agama. Pedsabutan su agama kagina dikena inia gawarisan sa ingi ngu kaman udi na kadatu, na apia pan di nengka pangagian su kandatu, pamaka di ka bangagi ka wata ka na datu. Na aren antu na aren bun temawag sa reka sa datu. Apia pan di nengka bun denggir jali ke di kapangagi, kapanuntut nengka ku ilmu ania, apia ngin i kinaulama na lukes nengka, udi na bapa nengka, udi na ngin-ngin sa kanu manga dajek ka. Na di mu kaling usar ku ilmu nin, nan tu di ka mangagi. Na pangagian. So kagina ka maitu na entu ba i kadtalu antu, kadsukur tanu sa Allahu tabaraka wa ta'ala. Na adidi bu ka inatu nin i manga Muslim tanu na nakuyug tanu sa kanu manga taw ania a aden a pamikiran sa mamaguman-uman sa ilmu, mangagi, temuntay. Taman a bibiag ka pan na pangagi ka. Si Abdullah ibn al-Mubarak na ya nin kadtalu na tig in di gapinda su taw kanu kataw taman a mangagi pan. Uman dar den ka ya nin antap na migkataw na nan pan ba ka di mataw. La yazalul alimu aliman ma talabal ilm. Fa idha dhanna annahu qad alim faqad jahil. Ya i maana na mandakar ka di ka ren mangagi na nan pan ba di ka mataw. So kagina ka maitu na lakal hamdu ya Rabbana. Reka su pugi, ya Allah, tinaufiqan kami nengka sa mapeg kami ku manga taw a apia pan ngin i kegegen na bamangagi kami, banuntuten su ilmu nengka sa endaw i taman a gagaga nami, pedsingguman i ka su taufiq nengka sa rekami endu su ilmu nami. Ipamandu nengka sa rekami su nganin-nganin a makangguna sa rekami sa dunia akhira. Endu su nakapamandu nengka ren sa rekami na pangguna ka bun sa igana sa dunia endu akhira. Endu baluy ka su ilmu nami sa nia ba i hujja nami, dikena hujjatun alaina. Hujjatan lana la alaina. Matampil nami, nia ba i mambal tampil nami, dikena magkontra nami. Allahumma amin. So kagina ka maitu, kapatut pan a pedsukuran sa Allahu tabaraka wa ta'ala nu taw magidsan i babay endu mama na adidi bu ka su peruger a umur ana sama na inatu nu Allahu tabaraka wa ta'ala sa makasabat sa kanu nia ba a oras, kanu nia ba a kutika, kanu nia ba a magabi. Sa maya na bagiseg-bagiseg bun su oras, bagiseg-bagiseg bun su manga magabi. Pedsiken-pedsiken bun den mambu su ulan-ulan a Ramadan. U di kami galipatan, ya na ika-17 sa saguna antu sa ulan-ulan a Sha'ban kagina, ika-17 kagina sa ulan-ulan a Sha'ban, ya nin maana na upama ka gemenap i ulan-ulan a Sha'ban ania sa 30 gay, na 13 gay bu saguna na ulan-ulan a Ramadan den. U di menem gemenap na 12 gay bu na gemurup su ulan-ulan a Ramadan al-Mubarak, ya nin maana miug ta pan sa di ta miug na dar den ma-15 gay kapagauma na Ramadan. Na isa ba intu, ipangumpaya tanu mangeni-ngeni sa kanu kaisa-isan nu Allahu tabaraka wa ta'ala na isabat nin pamun su manga umur tanu kanu entu ba a ulan-ulan. So aren bun den gay a mambitiala tanu su nia a topic pantag sa Ramadan ania. Ngin sa maya na luwan tanu i makipantag sa bitiala ania parti sa kabagabdas taman sa kanu mamakabatal sa abdas, taman sa sia tanu nakauma kanu kinambitiala tanu sa kanu lasran noliran sa langun a kinapamangagi tanu, kinadtarbuka tanu, sa apia pan sia papukit sa kawang-kawangan ania, sa kanu nggagaisa, umurun la tanqudul wudu. Su nggagaisa a di bun den pakabatal sa abdas. Ugaid na aden kanu nggagaisa ku manga ulama, midtalu sa tigin namba na pakabatal. Yani maana, yani kapantekan, na su nggagaisa a pinsupakan u manga ulama ngintu makabatal ba atawa ka di makabatal sa abdas. Nasisita bangagian i nia. Kagina u di kapangagian di kasabutan u taw, na pantag ta den ba san pedsalig-salig ka ya ta katig a nagabdas ta. Na kena, nakaliu ta sa kanu abdas. Mana bun su nawaqidul Islam. Dait a pedsabutan u taw. Ka aden entu na ya ta katig a panggingisi ta den padeg, pedtatawa ta den padeg, papia-pia ta na ya ta katig a lu ta pan kanu dakhila Islam. Lu ta pamun kanu millah na Islam, ribu nu agama Islam. Kena ka da ta den ba san u kena nakaliu ta. Sa manapan sa pageletan a langit endu lupa i kinaliu nan. Tembu entu wagib a pedsabutan, wagib a pangagian. Unan nu iling-iling u panganadi tanu pamun gatibuan. Isa sumpat i nan nia. Na ngibu-ngibu aku bagadat endu bagudas sa kanu endu pedsukur sa kanu langun-langun u pamakailay endu pakadsaksi, pakakineg sa kanu nia ba a bitiala tanu. Sembala-bala sa inged a nia. Magidsan i san sa inged tanu sa Pilipinas, langkap den sa liu na Pilipinas sia a dalpa, sia sa manga dalpa na manga Arab a nia, sia sa Saudi Arabia. Su manga lukes tanu, kaka tanu sa kanu ilmu, sa kanu nan a dalpa, endu sia sa Europa, Jordan a nia, bagudasan tanu bun su manga lukes tanu, manga kaka tanu kanu kinapagilmu, sia sa ped pan a dalpa na manga Arab, sia sa Qatar, sia sa Kuwait, sia sa maza Dubai a nia, Imarat, sia sa Masr, su manga suled tanu, kaka tanu, lukes tanu, kinapamagilmu san tampal, endu su ped pan a manga dalpa a di tanu den galabit. Sa ka metu ban mambu a bagudasan tanu, endu bagadatan tanu, endu pedsukuran tanu. I langun a barakal nia a nakapemata intan sa kanu ama-ama nu nia pakaragian. Katawan nami sa maya i madakel i nia pamanuliman, magidsan i babay endu mama. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na taufikan tanu nin kanu nia kabamangagi tanu, mabaluy i nia makaugat kanu timbangan tanu sa kanu gay a mauli, kauma nu gay a mauli, entu den ba su gay a la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Su kagina ka maitu na metu ba urupan tanu i bitiala tanu nia makapantag sa kanu nia madda, u di na maudu. Su i bangun aku den bangeni sa tudur i kanu langun manga suled tanu magidsan i babay endu mama, i upama ka makalabit tanu sia sa bitiala a aden entu na ya kapegkakineg lun u isa ta bia bu na makamana-mana bastos, na bangenin ku intu sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, sa dikena intu, dikena tanu ya kahanda, dikena tanu ya tangga i kapembastos, ka di mapia intu a galbek, yani maana kapembastos sa kanu kapembitiala sa kanu agama. Aden entu a di gaiwasan, aden entu na makalabit ta sa sangulan. U di na uduan. Kagina entu ba i kapegkasabut lun. Darura. Aden entu a di ta kamaanan i upama ka ya pidtalu na ini suatu alim sia na saki i kapasangul daun. Upama ka aden matun tanu a basa a di gaid gapantek su maana, ya kapegkakineg lun u sabagi u di mana bastos. Na upama ka da matun nami lun a basa, na bangeni kami sa ampun, ya masia su Allahu tabaraka wa ta'ala, sandai maana a katawan tanu na entu ba i makamaana tanu lun. Upama ka dhakar, dhakarur rajul, sangulan u mama. Na entu a sa makakineg ka tig sangulan na naga sangulanin superbu, ugaid a masikken ya marag sa antapan nami, entu pan ka madali sangulan a mama na understood datu kerinto. Kasabutan sa mapia, sa ya tanggalu na sumatalem. Na nia ba, dikena tanu pembastos sa kapembitiala tanu a nia. Aden sia linabit u manga ulama, umurun la tanqudul wudu. Yani maana manga nggagaisa a di bun den pakabatal sa kanu kailay lun u majority ku manga ulama. U di na di bun pakabatal kanu kinailay nu sabagi ku manga ulama, ugaid a aden kanilan, aden nggagaisa kanilan midtalu sa maya makabatal, ugaid a ya bun den maugat a bitiala kanu kinabitiala nu sabagi ku manga ulama tigin di bun makabatal. Ikaisa entu na lamsur rajul al-mar'a biduni ha'il, manga shortcut bu. Su kakembil u mama kanu babay sa da ampis. Na nia ba a masala mana bun su napanagad-sagadan tanu na pidsusupakan u manga ulama, pidsasakuyan u manga ulama. Aden midtalu kanilan sa tig nilan makabatal, inan anna hadha na naqid lil wudu mutlaqa. Especially kanu manga ulama sila Shafi'i, especially kanu nia ba a madhab si Shafi'i, wa man wafaqahu, mana ka Ibni Hazm, ka tig nilan makabatal. Su nan a nggagaisa su kakembil u mama sa kanu babay sa biduni ha'il. Da ampis. Kakembil u mama, yani maana su mama entu su kaluma nin ka makembilin sa da ampisin. sa metu a nagabadas i mama antu. Na makabatal tig a niya ba a madhab. Aden menem midtalu tig'in di makabatal. أنه لا ينقض مطلقا. Entu ba menem i kapit nila Abi Hanifa, enggu si Muhammad ibn Hasan Ash-Shaibani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Su entu ba i pinamili ni Shaikhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala a kadtalu. Na di makabatal su kakumbil u mama kani kaluma nin, sa da ampis nin, sa metu a nagabadas su mama, da mabadas su mama, na dili makabatal. Dili entu makabatal sa abdas. Entu ba a kadtalu na entu ba i pinamili ni Shaikhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Aden kanu manga ulama entu ba i initarjih nilan. وهذا هو الراجح. Aden ku manga ulama menem i inimpasad nilan. Tig'in uway makabatal amengka aden nanggiginawa. U da menem nanggiginawa na di bun den makabatal. So, nasagadan tanu den inan ugaid ya bu kinambalingan lun na su da makahudur sa kanu naipus a niya Salasa kinapamagilaya tanu na endu nin makua. Ikaped pan a umur, ya nin mana enggagaisa a di bun den makabatal, ugaid aden bun ku manga ulama i tig makabatal, na خروج الدم من غير المخرج المعتاد. Amengka lemiu su lugu sa kanu dikena andang a beliwan nin a geliawan. Aden san beliwan a lugu geliawan, especially sa kanu manga usub tanu siya na manga babay katawan den nindu. Uway. Mana ibarat u napatanduk tig katawan, katawan a manga usub tanu siya na niya manga babay pedtalu na pedtanduk. Papagkuwa sa lugu. Hijama i ngala nin. Kapapahijama. Aden antu siya sa ulu, aden nangailay tanu siya pan sa bias, aden pan ya katatapan a pegkuwan siya sa bigugung. Isa inan i ipanggagamut nu manga Arab. Sa magidsan sa kanu timpu pan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ipanggagamut den inan na manga Arab a gamut. Masela inan a gamut sa kanu taw. Ya nin mana pedtandukan su taw pegkuwan sa lugu. Na ngintu upama ka dalem abdas su taw sa timpu kinatanduk ku na ngintu mabatal i abdas nin antu kagina minukit i lugu antu? Ibaratan ka na aden antu na napalian sa masela a pali. Na minukit su lugu. Udi na apia pan dikena masela. Ugaid na minukit su lugu. Magidsan bun inan a lugu madakel udi na paidu ngintu makabatal ba? Siya kanu sabagi ku manga ulama, entu ba i inakajinis Abu Malik ka أصح قولي العلماء, na tig'in فهذا غير ناقض. Dili makabatal. Su kaukit u lugu sa kanu taw a dalem abdas sekanin na di makabatal sa abdas nin antu. Entu ba i وهذا هو مذهب الشافعي ومالك. Entu ba i kapit nila Shafi'i enggu si Imam Malik rahimahullah, ataw rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Ugaid si Abi Hanifa tig'in makabatal i lugu antu mukit sa kanu andang a dikena nin beliwan. Ugaid metu ba sa nakajinis tanu antu, والأول هو الراجح أو أرجح لأمور كما ذكرنا في السابق. Ya nin ma'na na ya kun asah kanu kadtalu, na niya ba i madhab si Shafi'i enggu si Malik, na di makabatal. Ya nin mana su lugu a mukit sa kanu taw, especially dikena lu kanu beliwan nin andang, katawan i beliwan antu andang, na di makabatal sa abdas i kaukit u lugu. Napalian ka, madakel bun i nangapalian kanu timpu pan na manga sahaba, enggu su manga tabi'in kanu kinambunua sa lalan sa Allahu Ta'ala na da katanudi sinugu silan sa magabdas silan. Pedsambayang silan sa bamangukit su lugu lu kanu manga pali nilan. Kalimu silan u Allahu tabaraka wa ta'ala. Ikaped pan a nalabit tanu a di bun makabatal sa abdas, apia pan ya nin kaaden i aden midtalu sa makabatal, ugaid ya mabagel a kadtalu sa pinakabagel sa sabagi ku manga ulama na di makabatal, na القيء ونحوه. Kapanguta, udi na kauta. Aden antu nakapasad ka magabdas, na sinulimpung ka na kinapanguta, nakauta ka ba sa mana dalem ka na abdas, ngintu makabatal ataw ka di makabatal? والصواب أنه لا ينقض الوضوء لعدم صحة شيء من الأدلة في إيجابه، ولأن الأصل البراءة. Ya tig'in correct, ya sawab a kadtalu a di makabatal sa abdas i kapanguta udi na makauta ka. Ka da tig'in dalil a mabagel a nalabit a pakatutulu sa wagib i kapagabdas sa namba a enggagaisa, ya nin mana su kapanguta. Mangengkas ka aden siya importante a mambitiala tanu siya sa madsaulian a niya kagina niya nangalabit di tanu den labiten i dalil a uman isa. Ka aden antu na makailang sa uras sa mauget. Ikapatan niya القهقهة في الصلاة أو خارجها. Su kadtatawa, apa makatekik den su kapedtatawa. Apia pa nian karni kapedtatawa niya pakuni, na makabatal sa sambayang. Ugaid na amengka su abdas na di nin gagagap batal, di makabatal sa abdas i kadtatawa. Aden antu na nakapasad ka magabdas, na minumbal sa basiatin, na pedtatawa ba, na nakadtatawa ka ba. O, na neka ni sa taw den pagabdas ka ka midtatawa ka. Na di makabatal intu sa abdas. أجمع أهل العلم على أن الضحك في غير الصلاة لا ينقض طهارة ولا يوجب وضوءا. Naumpungan nu manga taw a sinilayatan nu Allahu Ta'ala kanu ilmu nin i sabenal-benal kanu kadtatawa niya, sa magidsan i siya sa dikena kapedsambayang, di pakabatal sa abdas. Dikena wagib i, yani ma'na na, pagabdasan. Ugaid na naumpungan ian menem i kadtatawa niya, siya kanu dalem nu pedsambayang su taw, na antu ba i makabatal sa sambayang. Ugaid dikena kabatal su abdas. Su kaped pan a di makabatal sa abdas, ugaid ya ta katiga pendua-dua ta ka makabatal, na شك المتوضئ في الحدث. Su kandua-dua. Yani ma'na na aden antu na nakapasad ka magabdas, na linudupan ka na kinandua-dua sa tig nengka ngini a nabatal abdas ku ataw ka dala. Di nengka gatanudan sa mapia, pendua-dua ka ba. Na ya kadtalu nu manga ulama na tig nin من توضأ وضوءا صحيحا ثم شك هل أحدث أم لا، na فهو باق على أصل ما أيقن به من الطهارة حتى يوقن بالحدث. Ya mana nintu sa bahasa ta Maguindanaon, na entain i taw, magidsan bu i babay endu mama, nakapagabdas sa mapia, nagabdas sa kula, na ya asal na da sekanin kahadathi, ya asal na sekanin na dalem abdas, na da pan sekanin kabatal. Ya mana di makabatal sa abdas intu. Kapendua-dua pan intu sa ngintu nahadathan ka ataw ka dala. Ugaid amengka naamad ba sa aden nanggula nengka a makabatal sa abdas, na antu ba, ya mana makabatal ba. Nabatal ba amengka naamad i nakatut ka, udi na nakatiti ka ba. Udi na ngin-ngin a nanggula nengka a makabatal kanu manga abdas. So, nakauma tanu pan sa bitiala, ngini a aden pamun salakaw a wagib i kapagabdas lun sa liu sa kapedsambayang anya. Mana nistop tanu sa nagan sia ba, ka uman i isa na midtalu. Aden kanina pidtalu. Ngintu aden pamun salakaw a wagib i kapagabdas lun sa sambayang anya ataw ka nia bu ba sambayang i wagib i kapagabdas lun? Midsa sakuya su nggagaisa salkanu, sa minggaisa kanina katawan, alhamdulillah, balasan nu Allahu Ta'ala su uman i isa, na aden sa kanu manga ulama i tig nin nia bu ba i wagib a pagabdasan na sambayang. Nia bu ba i wagib a pagabdasan na kadsambayang. Ka ya mana na wagib, na u di nengka nggulan na madusa ka. Na kapedsambayang anya u di nengka nggulan i kapagabdas, di ka magabdas, inunta na nabatal su abdas nengka antu, na di taliman nu Allahu Ta'ala intu abdas. لا يقبل الله صلاة أحدكم، لا يقبل الله صلاة بغير طهور. Di taliman nu Allahu tabaraka wa ta'ala i sambayang a da abdas nin. Na, intu ba, kapedtawap anya kanu Ka'bah na embitiala tanu. Nginan wagib i kapagabdas ataw ka di? Nginan wagib i pagabdasan i kapedtawap ataw ka dili? Ya, ustu na aden sia kadtalu. Sa aden midtalu sa wagib, aden midtalu tig nin dikena. Su kagina ka maytu na, ya tanu pinakabagel kadtalu na su kadtalu, midtalu sa dikena tig nin wagib i kapagabdas. Apia pa nianin karni, mas mapia i magabdas amengka pedtawap su taw. Ugaid mana i kapagkawagib kapagabdas lun antu na dikena wagib. Ugaid na mapia ked amengka pagabdas su taw. Apia pa dikena pun kapedtawap, u gagaga nengka i di kapebatalan abdas, u ngintu na kapia intu. Ya ta pembitialan nia i kapegkawagib anya. Nginan na wagib ataw ka dili? Nde kadtalun ka sa wagib, makandusa ka u di nengka nggulan. Unggulan ka aden balas nin. Madakel i dalil nu uman i isa, ugaid antu ba i bitiala tanu antu na, su manga ulama a midtalu tig nin, ya mabagel a kadtalu na dikena sarat i kapagabdas anan sa kanu kapedtawap. Mana si Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, antu ba i kadtalu nin, وتبين لي أن طهارة الحدث لا تشترط في الطواف ولا تجب فيه بلا ريب. Da pimbeling-belingan nin tig ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na dikena sarat sa kapedtawap i su pedtawap na dalem abdas. Apia man, ya pepen ya nin karni, mas mapia i bagi begas. Gaga bu. So, sia tanu sa bitiala nin saguna, makapantag sa ngin ba i wajib a pabeguan. Importante a benal. Na ngin i mambu, ngin i katawan nu ba a pengguna a wajib i kapegu lun, atawa ka ngin i manga wajib i kapegu lun. Labit ku u ngin-ngin i katawan nu. Ngin-ngin ni i katawan nu a gagaid wajib i kapegu lun. Wajib i pembitialan tanu, dikena mustahab, wajib. Ka aden antu, aden pun san bamakikineg. U aden san naka-open cellphone nin a tinagak nin, na andu nin gayd baluman. So, samaya na, gagalu nu kapangata tanu sa manga tagapedanaya, bagitung sa answer nilan, na madakel i nia bamedtex sa live tanu a nia. Di ku samaya den magaga mamatia, ugaid a gailay ku a nia na su isa kanu sudara nu sa agama, kaka tanu kanu kinapagilmu, Sheikh Muhammadin Dzulqarnain, kapantekan san silan sa Al-Jamiah Islamiyah, Jamiah Islamiyah sa Madinah Al-Munawwarah, KSA. Allah yahfazukum ya Shaykhana Al-Karim. Isa bun intu estudiante sia sa jamiah a nia a pangagian tanu saguna sa Mu'tah University, ugaid a natalimas ka nia sia sa Madinah University, sia sa Madinah Al-Munawwarah. Su manga tagapedanaya san na salam endu duwa langun salkanu, endu mapia kapagilay salkanu, balasan kanu nu Allah tabaraka wa ta'ala kanu kapia nu kabamanuliman nu. So, gapakay, padalu so Arnel kanina i ba cancel. Uway. Masha Allah, Masha Allah tabaraka wa ta'ala. Wajib kun su kapegu nu babay amengka makapasad su kina-haid nin. Tu ba basi tanggani nantu. Metu bun si Nur Aina a nia, aden nia midtex mambu, Sheikh Ker. Mambu mapia, amengka su babay na wajib u mapasad atawa mapupus su kina-haid nin. Masha Allah, balasan kanu nu Allah tabaraka wa ta'ala. Ya nin mana na ga amar samaya Datu Ker i mangusud dalem satiman a nia. Mau bebas i signal nami. Na mamba, gakineg mamba. Uway. Na tig nu, Masha Allah, kanu nan a si Mawal, sa wajib pun i kapegu nu babay amengka mapupus su haid nin, kaped-haid nin. Masha Allah, balasan kanu nu Allah ta'ala. Aden bun a nia mambu metu i midtex nin, madakel i pedtex sa nia, ugaid a di nami gaga i pamatia. Su bamakikineg a nia sa bala-bala, sia sa Amman, Sheikh Zubair a nia, salam endu duwa salkanu san. Junub tig i Sheikh Zubair, aden nia midtex. Na metu pan. So, kagina ka metu na patalusen tanu, ka madakel i nakasugat kani Mawal. Ya nin pakatutulu, in dalla ala shay'in fa innahu yadull, sa silan na bamikasen bangagi, alhamdulillah. So, apia pan andang metu sa pembitialan tanu a nia, na mbitialan tanu pun. Mbitialan tanu pun, labiten tanu pun. Ka su manga taw manem, su manga tagapedanaya tanu, di nilan pamun katawan u ngin i manga wajib anan a pabeguan. So, kagina ka metu, Datu Ker, su manga tagapedanaya langun, al-ghusl bi dhammil ghain. Amengka al-ghusl, ya nin mana ya ibalis sa ghain anan i dhamma, didapan. Tig nu manga lukes na, ya nin manggu-mana na kapebpegu. Amengka ghasl bi fathil ghain, ya nin maana na diatas i balis sa ghain anan, na ya nin manggu-mana kapangagas bu, kapangagas bu matag. Na ya pedtalun a al-ghusl, kapebpaigu, المراد بالغسل na فعل الاغتسال، وهو في اللغة سيلان الماء على الشيء. Ya nin mana kapapedsagad, kapapegigis, udi na kapapeukit sa kanu ig sia kanu enggagaisa antu, bi lugha nin. Sia sa shar'an na إفاضة الماء الطهور أو الطهور على جميع البدن على وجه مخصوص. Kapeblangkap sa kanu ig sa kanu langun-langun u badan. Entu ba i pebpaigu pedtalun. Tanudi nu benal. Ka aden pan a pebpaigu a di bagiwasa sa ulu. Na kaped nan sa badan, ulu nengka. Da makaliu sa pedtalun a badan i ulu anan. Udi mana pebpaigu isa na di gawasa i rupa pused nin. Udi a di gawasa i tangila nin. Nia sa especially ba mana tangila nin. Na ya pedtalun a pebpaigu na ipelangkap, bagiwasan udi na ipadanab su ig antu suti. Su ig a suti a gapakay pedsuti. Ka aden a pimbitiala nu manga fuqaha i ig a nia, embalangan nin. Aden sia ig a suti a mapakay idsuti. Ka isa entu. Aden menem ig a matag suti a di gapakay idsuti. Suti mambu ugaid a di mapakay idsuti. Mana manga juice a nia, manga beteng a nia, udi na manga kapi a nia, manga toyo a nia. Ataw usa di kena suti upama manga anan udi na sako sana na ya ta kapagaw na ig a na suti ugaid a di menem mapakay entu ipagabdas nengka udi na ipaigu nengka. Na entu ba إفاضة الماء, kapeblangkap kanu ig, kapadanab kanu ig antu a ig na suti, a makasuti ba, sa kanu langun-langun u badan. Gemanat sa pundu na ay taman sa pundu na kemel a nia, tig u basa na manga Kristiano. على وجه مخصوص. Entu ba i kapebpaigu. So ngin i manga wajib a nia pebpaiguan? Ka dait a bu na kasabutan i nia ba ka ya ta katig a pedsalig-salig na mambu. Na ya ta bu katawan a pebpaiguan na maitu bu ba, maitu bu ba. Amayka makapasad aku sa kahaid ku a nia na wajib i maigu aku. Na kena, ka aden pamun liu santu a wajib a pebpaiguan. Ikaisa na خروج المني على وجه الصحة في اليقظة أو النوم. Nia ba i ikaisa pebpaiguan a wajib, tanudi nu benal. Ikaisa a wajib a pebpaiguan tig u manga ulama na خروج المني على وجه الصحة في اليقظة أو النوم. Ya nin makna na kaliu nu mani. Nia mani a nia katawan tanu, entu i pedtalun ku antu a di ta gatika pebatak-batak i nia ba, upama ka ibagel sa Maguindanaon, ka aden antu na su makakineg na ya nin lalaguy sa kanu pamikiran nin, tabia bu, na tig nin, bastos silan. Kena. Ugaid a mani a nia basi katawan den, ig a lawas. Amayka lemiu su mani, magidsan bu i babay endu mama, sa pia pan magidsan i penggedam udi na pedtulug sekanin, na wajib i kapaigu santu ba. Maitu ka bes na, Ustad, makaliu mani sa timpu pedtulug su taw? Uway, ka aden antu na midtataginep su taw, magidsan bu i babay endu mama, na nakaliu ba su mani. Aw, na endaw den i kinatun nengka sa nakaliu su mani, na wajib i makapaigu ka. Ya pidtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala: وإن كنتم جنبا فاطهروا, sa Surah Al-Ma'idah. Sa Surah An-Nisa, ya pidtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. إلى آخر الآية الكريمة الواردة في سورة النساء. Hay sekanu a manga taw a namaginugut, namalitiaya sa kanu Allahu tabaraka wa ta'ala, da kanu pedsambayang. Ya pamun inusal nu Allahu ta'ala sia: لا تقربوا الصلاة.